Utzilaj k'unem che wa qa'ilib'al k'exwachil, pa kaqamaj wi ri qach'a'tem Mayab' Achi. Waq'ij kaqeta'maj jujun taq ub'i' k'olib'al. Qajeqape': k'olib'al re malakatem, k'olib'al re malakatem, parque. Nima b'e, nima b'e, calle. K'ayib'al, k'ayib'al, mercado. K'olib'al etz'anem, k'olib'al etz'anem, parque infantil. Nimaja re kunanib'al, nimaja re kunanib'al, hospital. K'olib'al wuj, k'olib'al wuj, biblioteca. Tijonib'al, tijonib'al, escuela. Ja re komon, ja re komon, municipalidad. Ja anoj chuq'ab', ja anoj chuq'ab', gimnasio. Ja re molob'al, ja re molob'al, salón comunal. Ja re puaq, ja re puaq, banco. Ja re chajinelab', ja re chajinelab', estación de policía. Taq'aj re etz'anib'al, taq'aj re etz'anib'al, estadio. Cho atinib'al, cho atinib'al, piscina. Tak'alib'al ch'ich', tak'alib'al ch'ich', estación de buses. Ja re wa'ib'al, ja re wa'ib'al, restaurante. K'ayib'al wuj, k'ayib'al wuj, librería. K'ayib'al pam, k'ayib'al pam, panadería. Jela' k'u ri' xqamaj jujun taq ub'i' k'olib'al. Qamaja' jay chojch'at pa ri qach'a'tem Mayab' Achi.